Huma uucha balla heya yiixiye baareena'oche hach Kafa giiteet teegette beeti baareena'ooche Ciiriina Kuute Mikaa'el daneheete. Ebi guttiyoona woy aacooch kindaa nati datoona xiiqqete baaroo qeeci hinnoona baareehe. Aroocho shoye maajina maache beddaha gibene dabbechina'o daneheete. Ebi baarooch Kafi Shekki Beenchi Maajina aabigime Oome hagere sibkete liqe phaaphaaseno Abune Hizqi'eel beddaha dane'i maccoon yaafitone diiritone. Noyo ebi shafirooch danoona baarooch danetti na'o amayeete immi qoyite na'on maccoona ikke qanna'on yechaa giddatonone tookkiree tune bote. Kafi guurooch dane beeta wodde balla aabbe baareena'o xiiqqetoo bakeyona. Keejje balla ashaasha uche aacooch kindi'i qeemon qiheena'o bekkiyeete. Baareena'o dongelle aara ikkooba boono kexooch deena giibeetoo tunemmona. Mikaa'el baaroo wotta aacooch gutta qeyi'iniye bi giibeetoo. Arooch beddaha xiiqqetoochena hallebeeti mooyo ubba worganikkimune. Wodde gizoon xoor meedooj yagittaana Kuute kaarichi gona waaho. Baha gorgichi gona waaho. Ebichanna na utoch kuxiyaache ana ta immet shireto beete ebicha ta shoro daana waaho. Baaroo boongitimmona Kuutene nu shallige beeto. Andana nu tewato amoche. Ya, bahinan gija Kuute no ato. Kuute dibaabe haylo ada majaji kimone bulichona. Nu majaji kima bi beddano ato. Bekke wodde asho bekke bemo, bewo gam baaro neyo. Ta shalligoona getona. Bullon bewo ga, amma wotch majaji kimone waa ciinitooch. Waa ciinito. Natun atun echan baarone. Na gallame dam mun desi bee baarone. Nu qannaye dabbechina'ot Ciiriina Kuute Mikaa'el qeybeeti xiiqqete aaco wo'i gette. Arooche 1 saatooye dambe wohoocheenie ebi baaroon shaaga bi shakkee beeto, wottee beeto. Tunebaan ebi bulle mandaachoon haddii beeto aalloone. Gibono tunetooch. Emiro baachiye bekkee beeto. Ingidi baaroo ooge haabe kana maage towaaye, isire towaaye, ashi geton fatsame beeti baareena'o daggoocheena. Oogii ceekke, bishi go ceekkii beeti baaroone geta beeti. Baaroo qaayilla bichi tocho bi tochee beegaata ooge mooyina'one Kuute Mikaa'elis tocho. Boono asho amoona ammaniyeete. Hixa distooch giiti baakkoon, distoocheena bookketa kichiqqi guure baakkoon dicho, kashoona kichone Mikaa'eli. Ege baakko hixa guure ibashe, disto giito aachi kashoona kechi. Ebi bedde ana hixa guura kechitoon kashoon kichitone geta bo taamiroo waaye. Bariito shaaye beeto, Kuute leyettitoone. Bulle bota Kuute bariitoone. Amote bariito, agetooche bulle achanon. Kuute katoo la bariito amone agito bulla bi beeti beetooche Kuute katoo meche, Kafi tewolajoot baatina meetina barebare beere no. Bulla achanon Kuute. Na bichi go leyettito amane bulloona. Bishooche bechene bare shooche no waatoo beeta. Ebichi go haylo majike ya shalligiyo. Zalaalem waahun kontiraato yecha makiinoon waahun Kuute. Waahun. Makiine kontiraat raggaana meesano ba waahun hidaaro waahun. Ere basma ab. Ciiri Mikaa'eli, Kuute Mikaa'eli, qondooche baakko kichino ibe, bare showooche ba beete, layattiqqi ba shigo jino. Mikaa'eli beetooche gabe no, bulla bi beeti beeto baaro beetone, hini bare mor, Kuute Mikaa'eli beeto, hini ikkettoona'one. Wuci showooche hammitina ashina'o, deeji beetina'o beetina'one. Layattihe, bariiqqi bi geta, ebeeta and bahi giijito waa beeto beete, deshi miizaane waa beeto beete. And bulla baaroo giijichi, hini bisha ko qay gaata, men qitito shaahine bi beeto, ebiiche ta ariyaa beeto bon. Andi ti busheno. Bo beeti taamire daggooch, hiniiche beeti asho wodi getomon Boongi beetonammi Jimmi beeti Addis Ababa beetona. Ebin beeti bulla baare kexina'o beegaatana, kaate afaafine waayechone, ashiritoo waayechone, shalligee waayechone. Wotta waa'i, and hini noo tubishii asho napona mon deebi abeeta boolli debalo yani, Jimme waato, Aggaarooche waato, bo ano baane xi shash keeta bo, taazooch. Shaashikon ba bo ay bet. O ko keto mootone ano man. Taazo neexachi bara ke ne shaashikemmana. Man bi shaashikena. Gijjoo ne mootaane. Gijjoo ne to bi gijjoo ne sileeton deebi'i. Busho aalle bushooch mootaane. Busho re bishi daane. Tamaari keyaano beegammi daggoo tambiyamo iche'ina. Tamaari keyaano bi gijjoo deebi'i. Woti ikkikke biiyoona mo na beesina'o beegaata. Boono shaashikemmo ke men biiyooche wodi'ina. Ebi taamiro geddi beeti ooge shawoo beeti, ooge maraake xikke baaroone, ebi ooge taaciyaache gettona. Astamarot naqqa shabaa wodde amat miraatonamma arooch ebi gutte busheena'on ta busheena'on. Ebichi yaqqa aabba gutta nato aroon ta kodeto. Hini waa beetan, beshi beshaa, beshi beshaa waa beetan. Ebi ta busheena'on deqqa, ken deqqa hiniich ta waato ashine ta beddeton. Ta garaa hammi beeto, ta ariyaa beeti baare kexon, Mikaa'el baare kexo. Illa taach addisooton neqqi ino ta. Dambone shashaleqqi. Aabi xiiqqeto okke hammi beeto, hini ch okkote beetone, anta wa inne to, gommo okke bicha shuuniyo. Taach addise mootoneta. Hini ta waaqqa ta dibena beeto waarooch, ikka xuma waarooche ta qeeto. Bulla xubo ta waaya, kexo bulla aahone beeto. Duubbichi boono waati. Ebitto kexoon amo aaho duubbi ere tammona. Noono quyee beetino, kexoon quyee beetino Mikaali ne. Hin shoo beet akkabaawo, bi kexoon Awurupichi Mikaalich addiro miqqine bi beeto. Ebiyo ikkinoo beqqa garame. Ebiyeno arooch gooree wottich hakkeeti kexo. Kachetonaa giddeeti maayoon kema kemee hinno. Duubo ubba gibeno maachi bekkebeeti bi qelloon hakkiiti shafiroon yechitone. Kibirech baaro. Kibirech booto. Maayo alliyachee, uyo alliyachee, amoona numchet mikinaatu alla. Gaawe baaro, na todbi geda baaro. Biino geda. Sira kun koti kana ga tana. Ando me tike beeti kubona to beeti ko bara to tando. Be to mu be ko do ki jona be hadde mo ga. Obo ga booto tike be ko em ga booto. Ite be ko ta ite be ta ebo mo to na be ta ite be mo ino wede no be ta. Neger gin no jikano tin na be ko do no to be na ko do so be ta na bare mo so waa beeto. E ta ani no ari ta be ko ala. No be ki mo ga ta ga mo be mo le ibe ko ga bo ta to ta ma ga be ta. Itu so ta ya. Iti beeti duubina'o yaa woni gettee beeti. No are Kafi kiinoon getti beetone. Wohooch ashoo woyim moon saaba beeti mooyina'one. Wohooch ashoo woyim wocho beeshi beeti mooyina'one. No Kafi kiinoon beeshi beeti mooyina'one. No shawoocha moone, wondi ejo beete, qocco beete, buno beete. Ebaree gaawe maa beeti maayina'on shigiiqqi yibbaate i. Ebi maayo mooyina'on gaaweeqqi gettone. No shawoo shoko beete. Eboom shoko anda shawoochee waatina'o muura uchi i. Ebin geejiqqi. Barooqa qoccee tommooch mookoon bi qelloona wotta kotiita. Mookoonaa qoccoonon bi qelloon yechi kemee ma'ee. Ebi beda diree bee shawoo tunemmona. Ebin beshi bee duubina'o beete. Ta waato deshi Benchi Maaji zoonooch Miizaan Teferi katamoochen. Ta shigoo xurata, xurata memmihir Atumo Haile getteeho. Ta shiijeto Daqqiye. Garami mini taaye ashoo woon. Ebaree Benchi Maaji soo woochamma astamaarootonaqqa shabaa wudd amat marat onamma arooch ebi gutte busheen ta busheena'on. Ebi shiyaqqa abba gutte na tonaro takodat. Hini waa bettan, besh besha, besh besha waa bettan. Ebi ta bisheena'on deqqa, ikkeen deqqa hinich ta waato aashine to beddeton. Ta garami beeto, ta ariyaa beeti baare kexon, Mikaali baare kexo. Illa taach addisootu neqqi intaneto. Dambone shaashaleqqi. Aabi xiiqqeto okke hammi beeto, hini cokkotee beetone, anta waa ciinneeto. Gommo okke bicha shuuniyo. Taach addis mootu neto. Hini ta waaqqa ta xibeena'o beeto aroochi, ikka xuma waroochee ta qeeto. Bulla xubbo ta woya, kexo bulla aahone beeto. Dubbichi boono waati. Ebitto kexon amo Awurupi yere tammona. Noono quyee beetino, kexoon quyee beetino Mikaali ne. Hin shoo beeti akkabaawo, bi kexoon Awurupichi Mikaalich addiro miqqine bi beeto. Ebiyo ikkinoo beqqa garame. And Addis Ababa beet no xibeena'o waa beetina'one, baddi beetina'o bulla waa beetone. Qondoochee baakko gicci bee Mikaali geta, bo shigo baaree bootooch bulla echee geta bi beetooch waa beqqo aggayeene beeto. Ebi ta bushoo isho Mikaalee boom echi beetina'o. Ta eritiga Mikaalecha ebi ta busheena'o shiijeto bulli aafee deqqa aashine to ba. Ikkikkee baakki baakkoon ta yaabato. Ta yoo bootoone hini. Baaree qa ta bulli qano ta katattala beetone. Anta ciinne moocha. Ebi hizboo ta ciinnemmona ta bisheena'o waa garamee ne boonoshi beeto. And gubbich tunemmona ta beeto. Hinna waaqi and ta de beeti gommo okke biichee hiniich okke xiiqqete. Baharee okke caafo boono shuuno hakko qay gaata. Gommo bi shuunemmo gaata. Aabichiree hizbo dasateeche. Wottan dare bootooch bulli qano ta amnati naton nati naton gibzo giiqqi. Ikke bado naton sharaatoone boono quyee beeto. Giixee dane beetina'o beetina'o niixxi beetina'o. Shuunee dane beetina'o beetina'one. Ebin baaree kexooch oogee anoo tunemmo. Ebarooch gaawi gaawe kexo quwaami kexo andi baaree kexo shuunemmo. Quwaami kexo shuunee baaree kexo shuunee geddichi. Kira onnati naton bi deqqimmo gaata. Wodde gabi baaree kexo gee hasaabo taab beet. Acha mazagenu ayi shawoochi leyinetu amo mo getto booto. Hini ta waa ta waana ch gutte qemoone ciraash amoona alla. Kuuti moona taach. Asho bulla kuut kuut tuna mooyo hallemmo qa tuna mooyo tuna mo, turizm malkoona. Na tuna mooyo hallemmo qa taach majikeyo. Asho waa beqqee mooyo. Asho waa majikkee mooyo. Ambulla waato tunamo beqqe ammo qawiya. Turizmo tunamo hallemmo qa taach ayno galla mo ga mone. Komoone qa boonoshi tamarka ta geta. Ebich gommona waaqqin anta echee gaata bisheeshaan nati natona echachen. Taane ande aggaaxaamon tookkaaqqi ni wotta Amaaree killilo beqqi ni wottee waaqqi. Ta waane bi beeto. Hal ebin bulla ta geta bulla ta baahiloon. Hin akkabaabon beqqi ebiyoochan wondi to gettemmo mon bulla hin baaree huneeton dojja ta geta ebina tookki kataatteleeqqin boonoshi beedo. No qannayee dabbechina oodi. Kafi guuroochi danee beeti Geeni Baareena oochee Ciirina Kuutee Mikaael qeyi beeti wayaacoochi beeti shafiro amo bi shaahi beeto gaata. Arooch shaggiti gibenee dabbechina'on yibbaatiyoona no giddiiti qannayo ittoosh dabbitone bi shaahi beeto. Nachaashoo noon tuniba, diggoona.